ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး, တၢ်ဆၢကတီၢ်ဂ့ၤဘၣ်လၢပကတဲသကိးပူဒီးပကဒိကနၣ်သကိးန့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤယပူန့ၣ် အခိၣ်တီမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ဖိၣ်ဃဲဖးထံၣ်. တၢ်လၢတၢ်ဖးထံၣ်အခီပညီစံးတၢ်န့ၣ် ယကဘၣ်တဲဆိတစဲးဖိ, မ့တမ့ၢ်ဘၣ် တံၤသကိးသ့ၣ် ကသးထီၣ်အ့န့ၢ်ဘၣ်ပယီၤ, ဘၣ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ် ကဲဝဲတၢ်ကတိၤလၢလီၤရၢၢ်လီၤစၢၢ်အဃိန့ၣ် အဝဲယကတဲဖျါဆိအခီပညီဝံၤမး ယကတဲက့ၤလၢပူန့ၣ်လီၤ. အဝဲလၢစိၤလၢညါတစိၤန့ၣ် တမ့ၢ်ပစိၤခဲအံၤဘၣ်န့ၣ် ပှၤဖိသၣ်ခွါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်အိၣ်န့ၣ် ကက့ၤတဲဘၣ်အမိၢ်, မိၢ်, ခဲအံၤန့ၣ် ယကန့ၢ်ယမါလီၤ. အမိၢ်န့ၣ်ကတဲဆၢအီၤ, ဖိခွါဧၢ, တချုးလၢနတန့ၢ်ဒံးဘၣ်နမါအခါန့ၣ် လဲၤဆိဘၣ်စၢၤနထံၣ်န့ၣ်, ဖးဆိဘၣ်စၢၤနထံၣ်န့ၣ် ဝံၤမးန့ၢ်နမါ. တၢ်လၢတၢ်ဖးထံၣ်အခီပညီစံးတၢ်န့ၣ် တချုးလၢနတန့ၢ်နမါဒံးဘၣ်အခါန့ၣ် ဃုဆိဘၣ်စၢၤကျိၣ်ဖိစ့ဖိ, ဃုဆိဘၣ်စၢၤတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့လၢလၢပှဲၤပှဲၤ, ဒ်သိးခါဆူညါနကအိၣ်မူ ဒီးမၤသ့အီၣ်ဘၣ်, ဒီးကျိၣ်စ့အိၣ်လၢနကလုၢ်အီၣ်နဖိနမါအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲတၢ်ဖးထံၣ်အခီပညီန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. အိၣ်ဆိလီၤစဲကိးဂၤန့ၣ် ထံၣ်သိးမုၢ်ထံၣ်သိးခွါသ့ၣ်ဧၢ, ယဆၢစၢ်တထိဂံၢ်ဘၣ်လၢကမၤလိာ်ပိာ် ဒီးကမၤဆိၣ်နၤစိၣ်နၤစံးလၢ ခိၣ်စိနီဘၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤစဲ. ယပိာ်န့ၣ်အမံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢဖူဃ့လံာ်ထံ, လီၤနီၢ်သ့န့ၣ် ပသ့ၣ်ထံၣ်သိးမုၢ်ထံၣ်သိးခွါသ့ၣ်ဆိၣ်နၤမါ, လီၤနီၢ်သ့န့ၣ် အီၣ်ယၢၢ်ဝဲသ့လၢ, လၢဖူဃ့လံာ်ထံအပိာ်န့ၣ် အီၣ်ယၢၢ်ဝဲသ့လၢ လီၤနီၢ်သ့န့ၣ် မ့ၢ်လိပျၢ်န့ၣ်သ့ဒီး အခိၣ်ဘံၣ်အီၤနီၢ်စ့ဖိ, ဆၢလၢဆၢလံာ်ထံအခိၣ်ဘံၣ်အီၤန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ယိၣ်သိးလၢ ကဖျိလၢအဝဲလၢဆူၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်ကဆူၣ်အယိာ်ဘၣ်, ကဖျိဖူသၢခွၢ်လိဘီလၢကၠီန့ၣ် အိၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ကျဲမုာ်ဝဲဒၣ်အမူ, နမ့ၢ်ထံၣ်လိာ်ဝဲဒၣ်လၢ ဖးအံၤယမၢအီၣ်မနံၤယမၢလၢ, လီၤနီၢ်သ့န့ၣ် အမူန့ၣ် မ့ၢ်လိာ်ဆါဖူခွၢ်လၢ နလၢချါန့ၣ် အီၣ်မနံၤဒၣ်ဝဲ နမၢဒၣ်ဝဲအခါန့ၣ် လံာ်ဝဲနထံ လၢအဂီၢ်မး မုၢ်နံၤနမၢ, ဆၢလံာ်ထံအခိၣ်ဘံၣ်အီၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ လၢချါလၢနလၢအီၣ်မနံၤဒၣ်ဝဲ နမၢဒၣ်ဝဲအခါန့ၣ် နဘၣ်အီၣ်ဃုာ်ဝံၤဆကီဘီကီသံ, နဘၣ်အီၣ်ဃုာ်ဝံၤ ကျူပူၤစံာ်ပူၤ, လၢနမၤအီၣ်လၢနသးမး ဆူမ့ၢ်ယဲၢ် ဒီးနဖူနမၢအဂီၢ်, ဆၢလံာ်ထံန့ၣ် အခိၣ်ဘံၣ်အီၤဘၣ်န့ၣ်သိးန့ၣ်စံးလၢ ခဲအံၤန့ၣ် ယကလဲၤဝဲဒၣ်လၢပူန့ၣ်လီၤ. တၢ်တဲဝဲလၢပျၢၤတဘျီ, သဝီအိၣ်ဝဲတဖျၢၣ်, လၢသဝီတဖျၢၣ်အပူၤန့ၣ် အိၣ်စ့ၢ်ကီးဒီးဖိၣ်ဃဲဆဲခိၣ်တဂၤ, ဖိၣ်ဃဲဆဲခိၣ်တဂၤန့ၣ် အိၣ်တဂၤလီၤ. အမိၢ်တအိၣ်, အပၢ်တအိၣ်, အပုၢ်အဝဲၢ်တအိၣ်, အဖံတအိၣ်, အဖုတအိၣ်, အဃိန့ၣ် အဝဲအိၣ်ဝဲတဂၤလီၤ. အဝဲအိၣ်တဂၤန့ၣ် အဝဲမၤဒ်လဲၣ်န့ၣ် ဖိၣ်ဃဲတဂၤန့ၣ် အဝဲအိၣ်န့ၣ် အဝဲဖးထံၣ်, ဖးထံၣ်ကိးနံၤ ကိးနံၤ ကိးနံၤလီၤ. ဝံၤဒီးအထံၣ်ပြိၤန့ၣ် အဝဲပာ်ဃာ်ဝဲ, ဖးထံၣ်န့ၣ် ဆံးယဲၢ်ဆံးမီၢ်လၢညိ ပတဲတဘၣ်ဘၣ်. တုၤဒၣ်လဲာ်လၢအန့ၢ်ဝဲဒၣ်ထဲသိးဒီးဆီဒံၣ်တဖျၢၣ်အထံၣ်ပြိၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ်ဘၣ် အဝဲမၤဝဲဒ်လဲၣ်န့ၣ် ကလဲၤလိလီၤဝဲလၢတၢ်ပျီ, ကလဲၤလိဝဲလၢတၢ်ပျီပူၤန့ၣ် တချုးလၢလဲၤလိလီၤဒံးဝဲလၢတၢ်ပျီပူၤအခါန့ၣ် မၤသးဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အဝဲအဟံၣ်န့ၣ် အိၣ်ဘူးဒီးပှၤအဟံၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲကိးသတြီထီၣ်ဝဲဒ် မၢ်သ့ၣ် ဖါတံၢ်သ့ၣ် နီၢ်သ့ၣ် စီၤသ့ၣ် ဖုသ့ၣ် ဖံသ့ၣ် ပုၢ်သ့ၣ် ဝဲၢ်သ့ၣ်ဧၢ ဒီးဝဲဒၣ် ခဲအံၤန့ၣ် သးကလိလီၤဝဲဒၣ်သးဆီဒံၣ်ထူတဖျၢၣ်လၢ သးမိၢ်သးပၢ်ပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်သးအမှံ လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဆီဒံၣ်ထူတဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ကွၢ်ဟုၣ်သုဆီ, သုဆီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဟဲအီၣ်ဘၣ်ဖုး သးဆီဒံၣ်ထူအံၤ ဒီးဝဲဒၣ် သုဆီဖါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဟဲအီၣ်ဘၣ်သးဆီဒံၣ်ထူလၢသးမိၢ်သးပၢ်ပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်သးအမှံဝံၤန့ၣ် သုဆီန့ၣ် သုကဘၣ်ဟ့ၣ်ယၤလီၤ တဲဝဲ. ဝဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲလိလီၤဝဲလၢတၢ်ပျီပူၤန့ၣ် ဒီးအဝဲခီကွၢ်ဟုၣ်ဝဲဃဲ ဝဲန့ၣ်မ့ၢ်လိလီၤဝဲ ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ဒီး ဘၣ်လၢဆီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်ဘူးဖဲန့ၣ်ဒီး ဆီသ့ၣ်ဟဲကၠီၤအီၣ်ဝဲအဆီဒံၣ်ထူတဖျၢၣ်န့ၣ်ခဲလၢာ်. အဝဲန့ၣ်ဘၣ် အဝဲထံၣ်ချုးဒီး အဝဲလဲၤတဲဘၣ် သဝီသးပှၢ်န့ၣ်ဒ် တဲဝဲဒၣ် သဝီသးပှၢ်ဖါတံၢ်ဧၢ, တၢ်တဲနၤကစီဒီလီၤ, ကွၢ်ဟုၣ်နဆီ, ခီဖျိလၢနတကွၢ်ဟုၣ်နဆီဖါဘၣ်အဃိန့ၣ် နဆီဖါလဲၤအီၣ်ဝဲသးဆီဒံၣ်ထူလၢသးမိၢ်သးပၢ်ပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်သးအမှံလၢသးဂီၢ်တဖျၢၣ်အံၤန့ၣ်လၢာ်လံ တဲဝဲ. အဃိသတးန့ၣ် နဆီဖါန့ၣ် နကဘၣ်ဟ့ၣ်သးလီၤ တဲဝဲ. အဝဲန့ၣ်ဘၣ် သဝီသးပှၢ်န့ၣ် မၤတဘၣ်ဘၣ်, မၤတဘၣ်ဘၣ်ဒီး အဝဲကဘၣ်ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ် ဖိၣ်ဃဲဖါတံၢ်န့ၣ်လၢအဆီဖါတဘ့ၣ်န့ၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘၣ် အဝဲဟံးဒီးန့ၢ်ဝဲဒၣ်သဝီသးပှၢ်န့ၣ် အဆီဖါတဘ့ၣ်န့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲက့ၤ, အဝဲက့ၤအိၣ်လၢအဟံၣ်န့ၣ် တနံၤဘၣ်တနံၤ, ဘၣ်တနံၤတခီန့ၣ် အဝဲနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢသဝီသးပှၢ်န့ၣ် အမါသံ, အမါသံဒီး အဝဲဒၣ်အဲၣ်ဒိးလဲၤဆီၣ်သီဝဲဒၣ်, ကလဲၤဆီၣ်သီဝဲဒၣ်သဝီသးပှၢ်အမါသံတဘျီန့ၣ် အဝဲဒၣ်ကအိၣ်ဒီးအဆီတဘ့ၣ်, အိၣ်ဒီးအဆီတဘ့ၣ်ဒီး ကပာ်လီၤတဲာ်လၢအဆီလၢအဟံၣ်အီၤဒီး သးပျံၤလၢအဆီလီၤမၢ်, ကလဲၤကၠီၣ်လၢပှၢ်ကျါဒီး ကိးကိးဝဲန့ၣ် အဝဲဆိကမိၣ်ဆိကမိၣ် ယၤခီယၤခီ တထူလၢၤဘၣ်, အဝဲဒ်လဲၣ်တဂ့ၤ ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤန့ၣ် အဝဲကဘၣ်လဲၤကၠီၣ်လီၤ, မ့ၢ်ပာ်လီၤတဲာ်လၢဟံၣ်အီၤဒီး ကလီၤမၢ်အဃိန့ၣ် ကဘၣ်လဲၤကၠီၣ်လီၤ ဆိကမိၣ်ဝဲလၢအသးန့ၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘၣ် အဝဲလဲၤကၠီၣ်ဒီးအဆီတဘ့ၣ်, လဲၤကၠီၣ်ဒီးအဆီတဘ့ၣ်ဒီး အဝဲလဲၤတုၤလၢသဝီသးပှၢ်အဟံၣ်န့ၣ် ဒီးအဝဲပာ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကျိခိၣ်န့ၣ်ဃဲ, ပာ်ဂၤလၢကျိခိၣ်န့ၣ်ဃဲ, ဒီးတဲဝဲဒၣ် သဝီသးပှၢ်ဧၢ, ခဲအံၤန့ၣ် သးဟဲဆီၣ်သီစၢၤဝဲဒၣ်နမါသံလီၤ. အဃိသတးဒီးသးဆီဝဲန့ၣ် သးပာ်ဂၤလၢကျိခိၣ်န့ၣ် ကွၢ်ဟုၣ်ဂၤ တဲဝဲဒၣ်, ခဲကဒီးနမါလၢသံန့ၣ် မ့ၢ်ဂဲၤထၢၣ်ဖီလီၤဒီး ကအီၣ်ဘၣ်ဖုးသးဆီ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီ သဝီသးပှၢ်သးန့ၣ် ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်သး ကကွၢ်ထွဲယဲ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲယီၤ သဝီသးပှၢ်ယီၤ ပှၤခဲလၢာ်ခဲဆ့ ဆီၣ်သီဝဲဒၣ် သဝီသးပှၢ်အမါန့ၣ်, ဆီၣ်သီဝဲဒၣ်သဝီသးပှၢ်အမါန့ၣ် မုၢ်နၤယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ် ဘၣ်လၢပှၤမိၢ်မံအသး ပှၤမံလၢာ်ဒီး ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်က့ၤန့ၢ်အဆီတဘ့ၣ်န့ၣ် ဝံတီၢ်ဝဲအကိာ်ဘိဖျိး, ဝံတီၢ်ဝဲအကိာ်ဘိဖျိးဝံၤဒီး လဲၤဂီၢ်လီၤဝဲဒၣ်လၢ သဝီသးပှၢ်န့ၣ် အမါကိာ်ပူၤန့ၣ်ဃဲဝံၤဒီး ကျၢၢ်ဘၢတံၢ်ဝဲဒီးတၢ်ဝါဃဲ ဝဲဒီး အဝဲအက့ၤမံခူသူၣ်က့ၤဃဲ, ဖိၣ်ဃဲမံမံမံ မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဒီး အဝဲပာ်ကွၢ်ထီၣ်သးလၢကျိၤဘိခိၣ်န့ၣ်ဃဲ, အဝဲတထံၣ်က့ၤအဆီလၢၤဘၣ်, အဝဲတဲကဒီးဝဲ, သဝီသးပှၢ်ဧၢ, သးတဲနၤကစီဒီလီၤ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်သးဆီလီၤမၢ်လံ တဲဝဲဒၣ်, နက့ၤကွၢ်ယၤလၢ နမါသံကၠိၣ်အကိာ်ပူၤန့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ကအိၣ်ဖဲန့ၣ်ကရီ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီ သဝီသးပှၢ်န့ၣ် ဂဲၤထၢၣ်ဒီးက့ၤကွၢ်ဝဲန့ၣ်, က့ၤကွၢ်ဝဲဘီ ဆီတဘ့ၣ်န့ၣ်အိၣ်လၢ သဝီသးပှၢ်အမါကိာ်ပူၤန့ၣ်ဃဲ. ဝဲန့ၣ်ဘီ ဖိၣ်ဃဲတဲန့ၣ် သးတဲနၤလံ, ကွၢ်ဟုၣ်နမါန့ၣ်ကစီဒီ ကဂဲၤထၢၣ်အီၣ်သးဆီန့ၣ်, အဝဲန့ၣ်မၤသးယဲလဲၣ်ဝဲန့ၣ်, နမါန့ၣ် မနၤဂဲၤထၢၣ်ဖီလီၤဒီးအီၣ်ဝဲသးဆီတဘ့ၣ်လံ, အဃိသတးဒီး နမါကၠိၣ်န့ၣ် နကဘၣ်ဟ့ၣ်သါလီၤ တဲဝဲဒၣ်. ဝဲန့ၣ်ဘီ သဝီသးပှၢ်န့ၣ် ဆိကမိၣ်ဒၣ်ယၤခီယၤခီ, မၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်, မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဒီး က့ၤကၠီၣ်ဝဲသးမါကၠိၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်. သဝီသးပှၢ်ဟ့ၣ်လီၤဒီးအမါကၠိၣ်ဒီး ဖိၣ်ဃဲက့ၤထူတလံၤဒီးဝဲဒၣ် သဝီသးပှၢ်အမါသံကၠိၣ်လၢကျိၣ်ထူပူၤန့ၣ်ဃဲဝံၤဒီး အဝဲက့ၤယီၤဝဲန့ၣ်, ဟဲက့ၤယီၤ ဟဲက့ၤယီၤဒီး အဝဲလဲၤတဘျီဃီဆူ စီၤပၤန့ၣ် အထံဆၣ်, အထံဆၣ်လၢပှၤဟဲလုၢ်ထံလုၢ်နိအလီၢ်န့ၣ်, အဝဲန့ၣ်ဘီ အဝဲပာ်လီၤဝဲဃဲလၢပှၤထံဆၣ်အကပၤန့ၣ်ဃဲ, အဝဲလဲၤဝဲဒၣ်လၢစီၤပၤအိၣ်န့ၣ်, တဲဝဲဒၣ် စီၤပၤဧၢ, ခဲအံၤန့ၣ် သးဟဲကိးဒီးသးဖံတဂၤ အိၣ်လၢနထံဆၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်. မၢနခ့နပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်လဲၤဒုးလုၢ်ကဆီအထံဒီး မၢကွၢ်ကဆီဂ့ၤဂ့ၤ ခဲကဒီး ကဆီကယီၢ်သံဘၣ်ဖုးသးဖံ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီ ဘူးဒီးလၢမုၢ်ဃ့လီၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဝဲစီၤပၤအခ့အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒၢဒီးကဆီဂၤဒုဂၤဒုဒီး လဲၤသ့ဝဲဒၣ်လၢ စီၤပၤထံဆၣ်န့ၣ်, လဲၤသ့ဝဲလၢစီၤပၤထံဆၣ်ဒီး ကဆီလဲၤ ကဆီလဲၤလဲၤလဲၤ တသ့ၣ်ညါသ့ၣ်ခီဒီးနီတမံၤဒီး ယီၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်သံကၠိၣ်တကျီန့ၣ် ပၢဒီး တီၢ်ဝဲခံကိာ်န့ၣ်, ဖိၣ်ဃဲဟဲက့ၤတပျ့ၤကွၢ်ဒၣ်က့ၤ အတၢ်သံကၠိၣ်ဝဲ တီၢ်ဝဲခံကိာ်, ဝဲန့ၣ်ဖိၣ်ဃဲလဲၤတဲက့ၤဒီးစီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤစီၤပၤဧၢ, သးတဲနၤကစီဒီလီၤ. တဲဘၣ်နခ့နပှၤဒိၣ်န့ၣ် မၢကွၢ်ထွဲနကဆီဂ့ၤဂ့ၤ, အခဲန့ၣ်သးဖံတဂၤန့ၣ် နခ့နပှၤလဲၤဒၢးဒီးကဆီကလဲၤဟ့ၣ်ဒုးလုၢ်ဝဲကဆီအထံန့ၣ်, ခဲအံၤန့ၣ် ကဆီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယီၢ်ဘၣ်သးဖံဒီးသးဖံသံလံ တဲဝဲဒၣ်. ခဲအံၤန့ၣ် အဃိသတးဒီး နကဘၣ်ဟ့ၣ်သးလၢနကဆီတဒုလီၤ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီ စီၤပၤဆိကမိၣ်ဆိကမးဒၣ်တဘၣ်နီတမံၤဒီး ဘၣ်ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ် ဖိၣ်ဃဲဖါထ့ၣ်န့ၣ်လၢကဆီန့ၣ်, စီၤပၤတဲန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲဖါထ့ၣ်န့ၣ် ဂ့ၤလံ, မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်အီၤ ဃုထၢရ့န့ၢ်ကဆီလၢနဘၣ်သးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်. ဝဲန့ၣ်ဘီ ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ရ့န့ၢ်ဝဲဒၣ်ကဆီလၢအဒိၣ်ဒၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်ထီထီ အမဲာ်တကွီၤအသးဂ့ၤဂ့ၤလၢစီၤပၤဒၢးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ယကဆီလီၤ တဲန့ၢ်စီၤပၤန့ၣ်. စီၤပၤတဲန့ၣ် မ့မ့ၢ်နတၢ်ဒီး ဒၢးထီၣ်ဒီးက့ၤ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲဖိၣ်ဃဲဖါထ့ၣ်ဒၢးထီၣ်ဒီးကဆီတဒုဒၣ်က့ၤ လၢအဟံၣ်န့ၣ် အိၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ် အဝဲလၢအကျါန့ၣ် ပှၤအိၣ်တဂၤက့ၤ, ပှၤအိၣ်တဂၤန့ၣ် ကွၢ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တမုာ်ဘၣ်နၤ, ပှၤဖိသၣ်ခွါအိၣ်တဂၤန့ၣ် ကွၢ်ဖိၣ်ဃဲတမုာ်ဘၣ်ဒီး ဟဲတဲန့ၢ်ဖိၣ်ဃဲ တၢ်ဝဲန့ၣ် သးမၤဒိးနၤဘၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်, သးမ့ၢ်မၤန့ၣ်ညီလီၤ တဲဝဲဒၣ်. ဖိၣ်ဃဲတဲန့ၢ် နမ့ၢ်မၤဒိးသးမ့ၢ်ဘၣ်ဒီးမၤ တဲဝဲဒၣ်, နမၤမ့ၢ်ညီဒီးဘၣ်မး တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီ တၢ်ဖိသၣ်ခွါန့ၣ်မၤဒ်လဲၣ်န့ၣ် ဖးထ့ၣ်ကလီၤ အဝဲဒၣ်န့ၣ်က့ၤ ဖးထ့ၣ်အထံၣ်ဖျိန့ၣ် ပာ်ဝဲတုၤဒၣ်လဲာ်လၢ အလံာ်လိၣ်ဝဲန့ၣ်ထဲဆီဒံၣ်တဖျၢၣ်, န့ၣ်ထဲဆီဒံၣ်တဖျၢၣ်ဒီး ဒ်ဖိၣ်ဃဲမၤဝဲအသိးန့ၣ် အဝဲမၤဒိးဝဲန့ၣ် တချုးလၢလဲၤလိလီၤဝဲဒံးဘၣ်အခါန့ၣ် အဝဲတဲဝဲဒ်သိးဒီးဖိၣ်ဃဲတဲန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် သဝီသးပှၢ်သ့ၣ်ဒီးပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်သ့ၣ်ဧၢ, မုၢ်ဂၢ်ဖါတံၢ်သ့ၣ် နီၢ်သ့ၣ်စီသ့ၣ်ပုၢ်သ့ၣ်ဝဲၢ်သ့ၣ်ဧၢ, ခဲအံၤန့ၣ် သးကလိလီၤဝဲဒၣ် သးဆီဒံၣ်ထူတဖျၢၣ်လၢသးမိၢ်သးပၢ် ပာ်လီၤတဲာ်န့ၢ်သးအတၢ်န့ၢ်သါတဖျၢၣ်အံၤန့ၣ် ကွၢ်ဟုၣ်သုဆီဂ့ၤဂ့ၤ, သုမ့ၢ်တကွၢ်ဟုၣ်သုဆီဘၣ်ဒီး သုဆီကဟဲအီၣ်ဝဲဖဲသးဆီဒံၣ်ထူတဖျၢၣ်အံၤ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီန့ၣ် အဝဲလိလီၤဝဲဃဲ, လိလီၤဝဲဃဲဒီး အဝဲနာ်က့န့ၣ် ခိးကွၢ်ဝဲဃဲကလီၤ, ခိးကွၢ်ဃဲဒီး ဆီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဟး တရံးဝံၤတရံးဝီၤလၢအဆီဒံၣ်ထူတဖျၢၣ်န့ၣ် ကပိာ်ကပၤဒီး ကၠီအီၣ်ဝဲခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ် အဝဲန့ၣ်ဘီန့ၣ် ဘၣ်ကဒီးလၢသဝီသးပှၢ်ဝဲန့ၣ် အဆီဒီး အဝဲန့ၣ်ဘီ အဝဲလဲၤတဲဘၣ်ကဒီးသဝီသးပှၢ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, သဝီသးပှၢ်ဧၢ, သးတဲဘၣ်စၢၤနၤလီၤ တဲဝဲဒၣ်. ခဲအံၤန့ၣ် နတကွၢ်ဟုၣ်နဆီဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဃိန့ၣ် နဆီန့ၣ် ဟဲအီၣ်ဝဲသးဆီဒံၣ်ထူလၢသးမိၢ်သးပၢ်ပာ်လီၤတဲာ်န့ၣ် သးတၢ်န့ၢ်သါန့ၣ် လၢာ်လံ တဲဝဲ. ခဲအံၤန့ၣ် နကဘၣ်ဟ့ၣ်သးနဆီဖါအံၤလီၤ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီသဝီသးပှၢ်န့ၣ် မၤတဘၣ်ဘၣ်ဒီး အဝဲဘၣ်ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ် အဝဲတၢ်ဖိသၣ်ခွါန့ၣ်လၢအဆီဖါတဘ့ၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီတၢ်ဖိသၣ်ခွါန့ၣ် န့ၢ်ဒီးပှၤဆီဖါတဘ့ၣ်ဒီး ဟဲက့ၤအိၣ်လၢဟံၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤအိၣ်အါနံၤအါသီဒီး နၢ်ဟူကဒီးဝဲလၢသဝီသးပှၢ်န့ၣ် အဖိဒိၣ်မုၣ်သံကဒီး အဝဲန့ၣ်ဘီန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဘၣ်သးလဲၤဆီသီကလီၤနၤ, အဲၣ်ဒိးမၤဒိးဝဲဒ်သိးဒီး ဖိၣ်ဃဲပာ်ထံၣ်မၤဝဲအသိးဒီး အဃိန့ၣ် အဝဲအဲၣ်ဒိးလဲၤဆီသီလီၤ. အဃိန့ၣ် အိၣ်ဒၣ်ဆီတဘ့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ပာ်လီၤတဲာ်လၢအဟံၣ်အီၤဒီး ပှၤကဟုၣ်ဆီ အဃိသတးဒီး ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်န့ၣ် အဝဲဆိကမိၣ်ဒီးဝဲဘၣ်လဲၤကၠီလီၤ. အဝဲလဲၤဆီသီဝဲဒၣ် သဝီသးပှၢ်အဖိဒိၣ်မုၣ်သံဒီး အဝဲလဲၤကၠီဝဲဒၣ်ဆီဖါတဘ့ၣ်န့ၣ် လဲၤတုၤလၢ သဝီသးပှၢ်အဟံၣ်န့ၣ်ဒီး ပှၤအဟံၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲပာ်ဃာ်ဆီတဘ့ၣ်န့ၣ် လၢကျိၤဘိလိၤန့ၣ်ဃဲ, တဲန့ၣ်သဝီသးပှၢ်န့ၣ် ကွၢ်ဟုၣ်နဆီန့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ တဲဝဲဒၣ်. ခဲမနၤန့ၣ် နဖိဒိၣ်မုၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဖီၣ်လိာ်ဒီး ကဂဲၤထုးအီၣ်ဝဲပသးဆီ တဲဝဲဒၣ်. ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်, အဝဲသဝီသးပှၢ်တဲန့ၣ် သးကကွၢ်ထွဲဂ့ၤဂ့ၤလီၤ တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ်ဘီ တၢ်ခဲအံၤလီၤယီၢ်လီၤယီၢ်လီၤဒီး အဝဲသဝီသးပှၢ်န့ၣ် မံဘၣ်ကွၢ်ဟုၣ်တၢ်ဖိသၣ်ခွါန့ၣ်ဃဲ, တၢ်ဖိသၣ်ခွါဂၤကီး တပာ်သူၣ်ပာ်သးနီတမံၤ, ဆိကမိၣ်ဝဲလၢပှၤမံလၢာ်လံဒီး အဝဲက့ၤဝဲတီၢ်ဝဲဒၣ်အဆီဖါကိာ်ဘိန့ၣ်ဃဲဝံၤဒီး လဲၤဂီၢ်လီၤဝဲလၢ သဝီသးပှၢ်အဖိဒိၣ်မုၣ်အကိာ်ပူၤန့ၣ်ဃဲဝံၤဒီး ကျၢၢ်ဘၢတံၢ်ဝဲဒီးတၢ်ဝါန့ၣ်ဃဲဝဲဒၣ်. အဝဲက့ၤမံခူသူၣ်ဃဲ မံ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  တၢ်ကပီၤဒီး အဝဲပာ်ကွၢ်ဒီးအသးလၢကျိၤဘိလိၤန့ၣ် တထံၣ်က့ၤအဆီလၢၤ. ဒီးအဝဲတဲဝဲ သးတဲနၤလံ သဝီသးပှၢ်ဧၢ, သးဆီန့ၣ်သးပာ်ဖဲအံၤလီၤ. သးမၢနကွၢ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်နဖိဒိၣ်မုၣ်ဂ့ၤဂ့ၤန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် သးဆီတအိၣ်လၢၤဘၣ်. မ့ၢ်လၢမနၤန့ၣ် နဖိဒိၣ်မုၣ်ဖီၣ်လိာ်ဒီး ဂဲၤထုးအီၣ်ပသးဆီလံ တဲဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ် နက့ၤကွၢ်ယၤလၢအကိာ်ပူၤန့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ကအိၣ်လၢဖဲန့ၣ် တဲဝဲ. သဝီသးပှၢ်တဲန့ၣ် ဂ့ၤလံ, မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဒီး မ့ၢ်မတၤကနၢၤလဲၣ်, ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်. မ့ၢ်ယကဆှုဧါ, မ့ၢ်နကနၢၤဧါ, မ့ၢ်နကဆှုဧါ, မ့ၢ်ယကနၢၤဧါန့ၣ် ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်. ခဲအံၤန့ၣ် မနၤကၢၢ်န့ၣ် သးကွၢ်ဟုၣ်နၤကစီဒီလီၤ တဲဝဲဒၣ်. လၢပှၤမံလၢာ်န့ၣ် နက့ၤဖီၣ်ဝဲဒီးန့ၣ် နဆီကိာ်န့ၣ် နလဲၤပာ်လၢသးဖိဒိၣ်မုၣ်သံအကိာ်ပူၤလီၤ တဲဝဲဒၣ်. အဃိသတးဒီး သးဖိဒိၣ်မုၣ်န့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် နကဘၣ်မၤမူထီၣ်က့ၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်ဘီန့ၣ် တၢ်ဖိသၣ်ခွါန့ၣ် ဝၣ်ခိၣ်ဝၣ်နၢ် သွဲၣ်ခိၣ်သွဲၣ်ခံ မဲာ်ဆူမဲာ်ဆါ တဲဝဲဒၣ် သးမၤမူဘၣ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ်. အဝဲန့ၣ် အဝဲမဲာ်ဆါဒိၣ်ဒိၣ်ကလဲာ်ဒီး အဝဲစံၣ်လီၤဟဲက့ၤဃ့ၢ်ဝဲဆူအဟံၣ်န့ၣ် ဒီးယပူန့ၣ်ကတၢၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်လီၤ. တၢ်စံးက့ၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်တဲဝဲဒၣ် မၤဒီးချံတဘၣ်ဒီးချံ, မၤဒီးတၢ်အၢမဲာ်တလဲန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်အဝဲန့ၣ်လီၤ. ယပူန့ၣ်ကတၢၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤန့ၣ် ကတဲကဒီးလၢမိၢ်ထံတခီပၤဒီး ဆလိာ်ဝဲဒၣ်လၢဝ့ၢ်သီၣ်ကလၤန့ၣ်လၢဘျီ သဝီအိၣ်လၢဖျီ, သဝီလၢဖျီန့ၣ် ဖုန့ၣ်အိၣ်ဒီးဖုဃ့လံာ်ထံလၢဂၤ, ဖုဃ့လံာ်ထံန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဂၢၤလၢ အမူအိၣ်ဝဲ အဖၢအိၣ်ဝဲ အထၢဖုထၢဝ့အိၣ်ဝဲ အဖံအဖိအဆွေအမျိုးအိၣ်နီတဂၤ, အၢဒီးအိၣ်လၢဂၢၤလၢ အၢဒီးအိၣ်လၢဂၢၤန့ၣ် အၢဒီးမုာ်သံဘၣ်လဲၣ်န့ၣ် ကိးနံၤဒဲးန့ၣ် လံာ်အထံ, အထံပြိးလၢအဂ့ၢ်ထီန့ၣ် အၢဒီးအကွံကိးဂၤ အကွံကိးဂၤဝဲမး အၢဒီး ကၢၢ်ခလိကါဃဲ မဲာ်သိးဆီၣ်ဒံသိးန့ၣ်, မ့ၢ်ဒီးကလၤန့ၣ် အၢနံၤအၢသီဒီး ကၢၢ်ခလိဒီးနံၤ နံၤဝဲဒီး ဘဲသိးဒီးဆီၣ်ဒံလၢဖျီ, ဘဲသိးဒီးဆီၣ်ဒံလၢဖျီဝဲန့ၣ် အၢဒီးမုာ်သံဘၣ်လဲၣ်န့ၣ်, ဆလိာ်ဝဲဒၣ်လၢဖုဃ့န့ၣ် အဂၤအ ဃူအဃိးန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒီး သဝီဖုအိၣ် သဝီသးဆၢအိၣ် ကဖျိး သဝီဖုလၢအဂၤအိၣ်ဆံလၢ အကၠီန့ၣ် အၢဒီး မုာ်သံဘၣ်လဲၣ်န့ၣ် အၢဒီး အထံပြိးနံၤဆီၣ်ဒံလၢဖျီန့ၣ် အၢဒီးမ့ၢ်လံအီလူၣ်လီၤဝဲဒီးလၢပျီန့ၣ်, နချါလၢလံအီလူၣ်လီၤဝဲဒီးလၢပျီန့ၣ်ဘၣ်န့ၣ် အၢဒီးကိးကၠၢ်ဘ့ၣ်ယသိး, အၢဒီးကိးကၠၢ်ဘ့ၣ်ယသိး, ဖုသ့ၣ်နီၢ်သ့ၣ်ဝ့သ့ၣ်ကၠိသ့ၣ် မီၢ်သ့ၣ် ဂၢၤသ့ၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤဒီး အယိၣ်အၢဒီးမ့ၢ်အီလူၣ်လီၤဝဲဒီး အၢဒီးဆီၣ်ဒံထိၣ်လၢဖျီလၢ အၢဒီးမူအၢဒီးဖၢ အီကွံဃါနံၤအၢဒီး ဆၢနံၤသၢၣ်လၢဖျီယလၢလီၤဒီး အကၠီန့ၣ် ယူထွ့ၣ်သ့ဆီၣ်န့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ, က့ၤခိၣ်ဒီးသ့ဆီၣ်န့ၣ်အဂ့ၢ်အါမး အၢဒီးဆီၣ်ဒံထိၣ်ယနီၤ, သ့ဆီၣ်န့ၣ်သ့ဘၢဖံအၢလၢလီၤဒီး အၢန့ၣ်လိၤယကလၤန့ၣ်ဝဲဒီး အၢဒီးအီလူၣ်လီၤလၢပျီမနုၤဃဲ, ဝဲန့ၣ်အၢဒီးဂ့ၤတၢ်ခိၣ်ယူဃါဃဲ လၢအဃါန့ၣ်ယူစူၤဒီးဃဲ ယါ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  ဆီၣ်န့ၣ်ကၠီန့ၣ် ကိးဟံၣ်လၢဒီး ဂ့ၤဒီးလၢဆီၣ်ဒံထိၣ်လီၤဖျီန့ၣ် အဃိန့ၣ်လၢအနံၤဃိလၢထံထံလံထံထံဝဲမး ကၠိအါဝဲဝဲဒီးဆီၣ်ဒံထိၣ်လီၤဖျီန့ၣ် လီၤကျဲၤလီၤဆဲး ဆီၣ်ဖၢၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ် ဘှဲဒီးလၢသဝီသးစၢၤဆီၣ်ဖၢၣ် အန့ၣ်ထံန့ၣ် ဒီးလံဝဲဒီးသဝီသးစၢၤအအိၣ်န့ၣ် ဖုဃ့လံာ်ထံန့ၣ်လိၤန့ၣ် သဝီသးစၢၤန့ၣ် အၢဒီးလိၤန့ၣ် ကၠိဒိလၢ ယူထွ့ၣ်န့ၣ်ဆီၣ်န့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤအယိာ် ခီဖျိလၢနလၢယူထွ့ၣ်န့ၣ်ဆီၣ်ဂ့ၤဂ့ၤဝဲကၠီန့ၣ် နဆီၣ်န့ၣ်လံအါဝဲ အၢဒီးဆီၣ်ဒံထိၣ်လၢ အၢဒီးမူအၢဒီးဖၢအီကွံလီၤထီန့ၣ် အၢဒီးဆၢနံၤသၢၣ်န့ၣ် လီၤယီၤ အကၠီန့ၣ် နဆီၣ်ဖၢၣ်န့ၣ် နဘၢဖံအၢလၢလီၤဒီး အန့ၣ်ထံန့ၣ် သဝီသးစၢၤန့ၣ်မုာ်ဘၢဧါ သဝီသးစၢၤန့ၣ်မုာ်လၢဘၢလၢၤဘၣ်ဒီး ဘၢဖံလီၤဝဲ ဖုဃုလၢထံန့ၣ်လၢအဆၣ်ဖၢၣ်လၢၤဘၣ်, ဖုဃုလၢထံန့ၣ် နံၤအံၤဒီးဆၣ်ဖၢၣ်လၢၤဘၣ်ဒီး အၢဒီးဂဲၤတၢ်ဆိဝဲဒီးလၢအဂၤန့ၣ်, ဝဲဒၣ်အိၣ်လၢအဂၤန့ၣ် အၢနံၤအၢသီၣ် ဘၢလၢနံၤန့ၣ် ဂၣ်ဝဲဒီးလၢသဝီသးဆှၢန့ၣ် အမီၢ်သ့ၣ်, ဖုဃုန့ၣ် မ့ၢ်လံာ်ထါမုာ်သၢၣ်လၢသဝီသးဆှၢအဂၤန့ၣ် အန့ၣ်ထဲအၢဒီးအိၣ်ဒၣ်ဆၣ်လီၤဘၣ်ဒီး မ့ၢ်အီၣ်ကွံလီၤထီအဆၣ်လီၤဒီး သးမ့ၢ်လၢလၢ ကဖျိးမ့ၢ်ဂ့ၢ်အီၣ်ဃိအဆၣ်, အန့ၣ်ထဲအၢဒီးဒွးယၢၤခိၣ်ယၢၤခိၣ် အၢဒီးလံၤဆိဝဲဒၣ်အဆၣ် န့ၣ်, လံၤဆိဝဲဒၣ်အဆၣ်လၢသဝီသးဆှၢအဂၤန့ၣ် လံာ်ထါမုာ်သၢၣ်လၢဂၤန့ၣ်, အန့ၣ်ထဲအၢဒီးအီၣ်ကွံလီၤအဆၣ်လၢချိၣ်လိၤန့ၣ်ဃဲ, လိၤန့ၣ်သဝီသးဆှၢန့ၣ် သဝီသးဆှၢအယိာ် ယူၤဂိၢ်နမီၢ်အစူန့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ, က့ခိၣ်ဒီးနမီၢ်န့ၣ် ကမၢနၢၤဃိ မ့ၢ်ဖီၣ်လိၤအီၤဒီးမ့ၢ်ဂ့ၢ်ထါ မ့ၢ်အီၣ်ဝဲအၢဒီးဆၣ်ယိာ်, သဝီသးဆှၢန့ၣ် လိၤန့ၣ်ဘီခွဲအၢဒီးမ့ၢ်ယူၤဒီးဝဲ, အန့ၣ်ထဲအၢအသ့ဒီးအိၣ် အိၣ် အိၣ် ထါမုာ်သၢၣ် ထါမုာ်သၢၣ် အိၣ် ကမၢနၢၤယူၤအီၤယူၤအီၤဒီး ကဖျိးမ့ၢ်လီၤ ကဖျိးမ့ၢ်လီၤန့ၣ် ဖုဃုန့ၣ်မ့ၢ်ဘၣ်, အန့ၣ်ထဲအၢဒီးမုာ်တဘၣ်လဲၣ် အၢဒီးထါမနံၤအၢဒီးဆၣ်န့ၣ် ဝဲထံအၢဒီးခိၣ်ဘိန့ၣ်ကျဲ ဝဲမၤလံာ်အီၣ်ကွံဝဲဒၣ်လၢ မုာ်သၢၣ်အနိၣ်ဖၢၣ်န့ၣ်ဃဲ, ဝဲမၤချါဘၣ်ဒီး ဆၢကၤယၤအိၣ်ဃဲ, ဝဲမၤဖုဃုကထါမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဃဲ, မ့ၢ် ဆဖီဒီး အၢဒီးနီၢ်သး အၢဒီးအီၣ်ကွံယူၤအီၤသးဆူချိၣ်လိၤန့ၣ် လၢဒၢအဆၣ်လဲၣ်, အန့ၣ်ထဲအၢဒီးလူၤအီၤဝဲ, သဝီသးဆှၢ အၢဒီးလူၤန့ၣ်ကၠိဒိၣ်လၢ ယူၤဂိၢ်နမီၢ်န့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ အကၠိန့ၣ် နလၢယူၤဂိၢ်နမီၢ်ဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ကၠိန့ၣ် အယိာ်နမီၢ်န့ၣ်အါဝဲအၢဒီးဆၣ်လီၤ, နထါယူၤယၤလၢအနိၣ်ဖၢၣ်န့ၣ် အန့ၣ်ထဲသဝီသးဆှၢန့ၣ် ထါယူၤဝဲလၢအမီၢ်အနိၣ်ဖၢၣ်န့ၣ်, ထါယူၤဒီးမ့ၢ်ကၠိဒိၣ် အမီၢ်အါဝဲဖုဃုအဆၣ်န့ၣ်လီၤ, အန့ၣ်ထဲန့ၣ် ဖုဃုလိၤန့ၣ် အယိာ်န့ၣ် နမီၢ်အစူန့ၣ် နဘၢဖံးအၢလၢအယိာ် ဘၢဆၣ်န့ၣ် နမီၢ်အစူန့ၣ်အါဝဲအၢဒီးဆၣ်လီၤဝဲအကၠိန့ၣ် အယိာ်န့ၣ် နမီၢ်အစူန့ၣ် နဘၢဖံးအၢလၢ အန့ၣ်သဝီသးဆှၢဆိကမိၣ်ယဲၢ်ခိၣ်ယဲၢ်ခိၣ် အမ့ၢ်ကလါန့ၣ်ဘၣ် ထါဆိဘၣ်လိၤဒီး အန့ၣ်ထဲဖုဃုထိၣ်လၢ်အီၤလၢချိၣ်ဘိန့ၣ်ဃဲ ဝဲမၤဂ့ၢ်ထါယိာ်ဒီး ဂ့ၢ်ထါယိာ်ဒီးလၢအဂၤယဲၢ်ဃဲ ဝဲ အၢဒီးအိၣ်ဘှံးအိၣ်သၢဝဲ အၢဒီးလံၤဝဲဒၣ်လၢဂီၤဃုာ် ဂ့ၢ်အီၣ်လူၤထံၣ်အသနံၣ်လီၤန့ၣ်ဃဲ ဒီးအီၣ်ကွံလီၤဝဲဒၣ် မုာ်သၢၣ်အစူန့ၣ်ဃဲ ကသ့ၣ်စူအစူန့ၣ်လၢ ထံၣ်သနံၣ်လီၤန့ၣ်ဃဲ အန့ၣ်ထဲဂ့ၢ်ဖုဃုန့ၣ် လံာ်ထါဝဲဒၣ်လၢဂီၤဃုာ်အအိၣ်န့ၣ် လံာ်လိၤန့ၣ်ဂီၤဃုာ်ဂီၤဃုာ်လိၤဒီးအယိာ် အၢဒီးဂ့ၢ်ယိာ် အၢဒီးဂ့ၢ်ကိၢ်ဒီး အၢဒီးဖံးလၢဂၤ အၢဒီးဖံးန့ၣ် အၢဒီးအီၣ်ကွံလီၤထီလၢနသနံၣ်လီၤန့ၣ် လၢနထံၣ်သနံၣ်လီၤန့ၣ် လိၤဘၢနထံးနဖျ့ယၤန့ၣ် အလံာ်ဒၣ်အီၤလိၤဝဲဒီး နကဆၣ်ထံးန့ၣ် ယူၤကဆၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ က့ခိၣ်မ့ၢ်ယီၤဝဲယဖံးအံၤ ဂီၤဃုာ်လိၤန့ၣ်ဘီခွဲအၢဒီးမ့ၢ်လိၤလီၤ ဖုဃုဂ့ၢ်ထါလီၤဝဲဒၣ်လၢ ဂီၤဃုာ်အသနံၣ်လီၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်အိၣ်ဃဲ အခၢၣ်ဘၢဒီး ဘီလီၤလၢကဂၢၢ်ထိ လၢကဖျိးဒၣ်အီၤလိၤကဆၣ်ထံးခၢၣ်န့ၣ်ဒီး ဂီၤဃုာ်အထံးယၤဖျ့န့ၣ် ဂ့ၢ်လီၤထီဒီးကဆၣ်ဂၢၢ်ဒုးဂၢၢ်ဒုးဂၢၢ်ဒုးလၢ လၢအီၣ်ကူသူအီၣ်ကွံသးဝဲအဖၢ ဂ့ၢ်ထိၣ်လၢထံၣ်သနံၣ်လီၤန့ၣ် ယီၤဘၢလၢအဆၢသ့ၣ်စူန့ၣ်ဃဲ ယီၤဘၢလၢဆၢသ့ၣ်စူန့ၣ်ဒီး အန့ၣ်ထဲဖုဃုန့ၣ် လံာ်ထီတဘျီန့ၣ်လၢဂီၤဃုာ်အအိၣ်န့ၣ်ဒီး လံာ်လိၤန့ၣ်ဂီၤဃုာ်န့ၣ် အယိာ်န့ၣ် အၢဒီးလိၤဝဲန့ၣ်ယၤအယိာ် လိၤဘၢနထံးနဖျ့န့ၣ်ကၠိဒိၣ် ယူၤဂိၢ်ကဆၣ်န့ၣ်ကၠိဒိၣ် မ့ၢ်ယီၤဝဲအၢဒီးဖံးန့ၣ် အယိာ်န့ၣ် နထံးနဖျ့အကဆၣ်န့ၣ် ယီၤဘၢအၢဒီးဖံးယၤအယိာ်လီၤဒီး အကၠိန့ၣ်အၢဒီးဖံးန့ၣ်သ့ယီၤထီန့ၣ်ကၤယၤအယိာ် အကၠိန့ၣ်မ့ၢ်ဘၢလဲၣ် အယိာ်န့ၣ် နဘၢဖံးအၢဒီးလၢနကဆၣ်န့ၣ် ဒုးလီၤလီၤဒီး အန့ၣ်ထဲဂီၤဃုာ်န့ၣ်မ့ၢ်ဘၢလဲၣ် ဘၢဆၣ်န့ၣ်လၢဖုဃုလိၤဝံၤဃာ်ဝဲဒီး အန့ၣ်ထဲဂီၤဃုာ်ဘၢဖံးလီၤဝဲဒီးလၢဖုဃုန့ၣ်ကဆၣ်န့ၣ်ဒုး အန့ၣ်ထဲဂီၤဃုာ်န့ၣ်လိၤန့ၣ် ဖုဃုန့ၣ် အီၣ်ဃုာ်န့ၣ် အီၣ်ရ့န့ၣ် ကဆၣ်လၢနဘၢသးန့ၣ် အိၣ်မးထါဆိ အန့ၣ်ထဲဖုဃုအီၣ်မးလီၤဂီၤဃုာ်အဖျ့န့ၣ် မီၤလီၤကဆၣ်န့ၣ် ဒုးဖု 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 ဒုးဖုလၢအထါလၢဒုးန့ၣ် က့ၤဝဲဒၣ်ကဆၣ်ဖးဒူ ဒူဒူထိၣ်ထိၣ် အမ့ၢ်န့ၣ်ခွါအံၤသး ဂံၢ်ဘၢက့က့န့ၣ် အယိာ်န့ၣ် က့ၤဝဲဒၣ်အၢဒီးကဆၣ်လီၤလီၤဒီး အမ့ၢ်ကလါန့ၣ်အီၣ်မးန့ၣ် ဖုဃုထီဒီးဂီၤဃုာ်အကဆၣ်လီၤဒုးမးဂ့ၤ ထါဝဲဒၣ်လၢအဂၤန့ၣ် ဂ့ၤထါအိၣ်လၢအဂၤန့ၣ် အၢန့ၣ်အၢသီၣ် လၢအကျၢၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးကဖျိးဖုသၢခွီၣ်လၢဂၤဆံန့ၣ် ဆၢဖုသၢခွီၣ်လၢဂၤန့ၣ် ယူၤဖုဃုန့ၣ်ဘၢမ့ၢ်အံၤန့ၣ် ဖုဃုအိၣ်ဒီးကဆၣ်အကၠိန့ၣ် ဆၢဖုသၢခွီၣ်ဂၤန့ၣ် ယူၤဖုဃုဘၢမ့ၢ် အကၠိန့ၣ်လံာ်လိၤန့ၣ် ဖုဃုန့ၣ် ဖုဃု နဆၢမီၤယအၢဒီးမီၤဒိၣ်န့ၣ်ဘၢဟ့ၣ်လီၤလီၤဒီး အၢဒီးအမီၤန့ၣ်ယိာ်ကဲကဲလီၤ ယိာ်ယိာ်လီၤ ဖုဃုလၢထံလိၤန့ၣ် နမီၤဒိၣ်ဝဲဒၣ်ဘၢဒီးနမီၤလီၤဒီး နထါမီၤဝဲလီၤဒီး အန့ၣ်ထဲဆၢဖုသၢခွီၣ်န့ၣ် ထါမီၤဒိၣ်ဟံးန့ၣ် ကိးန့ၣ်ဒ်လၢဆၢဖုသၢခွီၣ်န့ၣ် လၢယထံ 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 အထံ ပျီလၢအနံၤန့ၣ် အကွံကိလၢ အကွံကိလၢ ဆဲးယါဆဲးမိၢ်လၢ ထိၣ်န့ၣ်လၢအနံၤဝဲဒီး နံၤဆၣ်ဒ့လၢပျီ ကခိၣ်လိဒီးနံၤဆၣ်ဒ့လၢပျီ လၢချါလၢ လၢလံၤအီလူၣ်လီၤဒီးလၢပျီန့ၣ်ဘၣ်ခၢၣ်န့ၣ် အၢဒီးကူစါဟံးလၢန့ၣ် အယိာ်ဖုသ့ၣ်ဝ့သ့ၣ် ထံးသိးမုၣ်ထံးသိးခွီၣ်သ့ၣ် မီၤသ့ၣ် ဖုသ့ၣ် အယိာ် ယမၤအီလူၣ်လီၤဝဲဒီးယဆၣ်ဒ့ထိၣ်လၢပျီအံၤလီၤ ဆၣ်ဒ့ထိၣ်လၢပျီအံၤလၢ ယမူယဖၢအီၣ်ကွံလီၤထီန့ၣ် အၢဒီးဆနံၤသၢယိာ် အကၠိန့ၣ် ယမ့ၢ်လံအီလူၣ်လီၤလၢပျီပူၤနီၤ. ယူၤဂိၢ်သးသ့ဆၣ် ကၠိဒိၣ် ကဲကဲခိၣ် သ့ၣ်ဆီၣ်မုၢ်လံၤအီၣ်ဝဲအုးဒီးဆီၣ်ဒ့ထိၣ်လၢဖျါယိာ်, အကၠိန့ၣ်အလံၤအီၣ်ဝဲအုးဒီးဆီၣ်ဒ့ထိၣ်လၢဖျါန့ၣ် သ့ၣ်ဆီၣ်န့ၣ်သ့ဝဲဖံအုးလၢာ်လီၤ, အုးဒီးထဲအုးဒီးအီၣ်လူၢ်လီၤဃဲ, အီၣ်လူၢ်လီၤလၢပျီၢ်ဖဲန့ၣ် အိၣ်မးအုးဒီးဂဲၤထီၣ်ခိးယူၤဂိၢ်လၢအဂၤယိာ်ဃဲ, အိၣ်ပာ်အိၣ်ပာ်ဆီၣ်လီၤကၠိန့ၣ် ကၠဲ ဝ့ကၠဲဝီ လံၤကၠိအီၣ်ဝဲ ကၠိပူၤသၢခိၣ်လၢဂၤန့ၣ် အဆီၣ်ဒ့ထိၣ်လၢဖျါလီၤဆၣ်, အနထံဘှဲဒၢလၢသဝီသးဆှၢန့ၣ်အဆီၣ်ဒီး, အနထံကၠိပူၤသၢခိၣ်န့ၣ် လံၤဝဲဒၣ်လၢသဝီသးဆှၢန့ၣ် အုးဒီးလူၤဝံၤန့ၣ်ယီၤ. ယူၤဂိၢ်နဆီၣ်န့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ, ယူၤနဆီၣ်န့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ, ခီဖျိလၢနယူၤနဆီၣ်ဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ကၠိဒီး နဆီၣ်န့ၣ်လံၤအီၣ်ဝဲ အုးဒီးဆီၣ်ဒ့ထိၣ်လၢအုးဒီးမူအုးဒီးဖၢအီၣ်ကွံလီၤထီန့ၣ်အုးဒီးဆနံသၢယိာ်လီၤယီၤ, အကၠိန့ၣ်နဆီၣ်န့ၣ်နဘၢဖံအုးလၢာ်လီၤဒီး သဝီသးဆှၢန့ၣ်မ့ၢ်ဘှဲ ထဲန့ၣ်ဖံလီၤဝဲဒီး ကၠိပူၤသၢခိၣ်န့ၣ် ဆီၣ်ဖှိၣ်လၢၤဘၣ်, ကၠိပူၤသၢခိၣ်န့ၣ် ဂဲၤထီၣ်ဆိဆီၣ်ဖှိၣ်လၢၤဘၣ်ဃဲ, ဂဲၤထီၣ်အိၣ်လၢဂၤယိာ်န့ၣ် ဃဲလၢအဂၤဒီး အၢန့ၢ်အၢသီၣ် ဂၤပရၣ်ဒၢလၢ သဝီသးဆှၢန့ၣ်အမုာ်မုာ်သ့ၣ်ညါဒီး သဝီသးဆှၢန့ၣ်အမုာ်မုာ်သ့ၣ်ညါဒီး မ့ၢ်လံၤဝဲဒီးသဝီသးဆှၢအမုာ်မုာ်သ့ၣ်ညါန့ၣ်လီၤ, အနထံအုးဒီးမ့ၢ်လံၤယဲဒီး အိၣ်ဒၣ်အဆီၣ်လၢၤဘၣ်ဒီး မ့ၢ်အီၣ်ကွံလီၤထီအဆီၣ်လၢ ဆမ့ၢ်အီၣ်ကွံ အကၠိန့ၣ် အုးဒီးဆိကမိၣ်ယဲၢ်ခိၣ်ယဲၢ်ခိၣ်အုးဒီးဘၢလံၤဆိလၢ လံၤဆိဒီးအဆီၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ်ဃဲ, မ့ၢ်လံၤ လံၤထိၣ်လၢသဝီသးဆှၢအဂၤန့ၣ် ဃဲဒီးအုးဒီး အီၣ်ကွံအီၤလၢချိဘိလိၤန့ၣ်ဃဲ, ဆီၣ်ဖှိၣ်ဘၣ်န့ၣ် လူၤန့ၢ်သဝီသးဆှၢန့ၣ် ယူၤဂိၢ်နမုာ်မုာ်အသ့ၣ်ကၠူန့ၣ်ကၠိဒိၣ်, ကဲကဲခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤထီၣ်အီၣ်ဘၢအုးဒီးဆီၣ်, အုးဒီးမ့ၢ်ယူၤဂိၢ်ဂ့ၤဂ့ၤလဲၣ် သဝီသးဆှၢန့ၣ်လူၤန့ၣ် အနထံသဝီသးဆှၢန့ၣ်အိၣ်ဂိၢ်ဃဲ လၢကဖျိးမဲာ်လီၤန့ၣ် သဝီသးဆှၢန့ၣ်ခိးယူၤဂိၢ်ဃဲ, ခိးယူၤဂိၢ်ကၠိပူၤသၢခိၣ်န့ၣ်ဃဲ, ကၠိပူၤသၢခိၣ်န့ၣ်ဆိကမိၣ်လၢကဖျိးမဲာ်လီၤယီၤကၠိဒီး ဂဲၤထီၣ်ဝဲထံအီၣ်ဝဲဆီၣ်အခိၣ်ဘိန့ၣ်ဃဲ, အိၣ်မးလံၤဂိၢ်လီၤဝဲဒီးလၢသဝီသးဆှၢန့ၣ်အမုာ်မုာ်အနိးဖၢန့ၣ်ဃဲ, အိၣ်မးချါဘၣ်ထဲယၤဒီး ဆၢအိၣ်လါန့ၣ်ဃဲ, အိၣ်မးဂဲၤထီၣ်အီၣ်ကွံဂိၢ်မဲာ်ပသးဃဲ, အနထံ ကၠိပူၤသၢခိၣ်န့ၣ် မဲာ်ကဖီမးအုးဒီးယူၤလၢချိလိၤန့ၣ် အုးဒီးလၢဒၢအဆီၣ်လီၤဒီး အုးဒီးလူၤဝဲ အုးဒီးလူၤဒီးသဝီသးဆှၢ အုးဒီးလူၤန့ၣ်ကၠိဒိၣ်လၢ ယူၤဂိၢ်နမုာ်မုာ်န့ၣ်ကၠိဒိၣ် မ့ၢ်ဂ့ၤထီၣ်အီၣ်ဝဲ အုးဒီးဆီၣ်ယိာ်န့ၣ် အယိာ်န့ၣ် နမုာ်မုာ်န့ၣ် အီၣ်ဝဲအုးဒီးဆီၣ်လီၤယၤ. နမုာ်မုာ်အသ့ၣ်ကၠူန့ၣ် အီၣ်ဝဲအုးဒီးဆီၣ်လီၤယၤ. ပူၤသၢခိၣ်န့ၣ်လူၤန့ၣ် နထါယူၤလၢနမုာ်မုာ်သ့ၣ်ကၠူအနိးန့ၣ် အုးဒီးဆီၣ်န့ၣ်မ့ၢ်အိၣ်ထီၣ်န့ၣ်လၢ်လီၤဒီး အနထံသဝီသးဆှၢလူၤန့ၣ် အယိာ်န့ၣ် မ့ၢ်ပလၢၢ်မုာ်နုာ်လၢန့ၣ်ကသံယၤ. မ့ၢ်နမုာ်နုာ်ဧါ မ့ၢ်ယမုာ်နုာ်ဧါ မ့ၢ်နမုာ်ဆိဧါ မ့ၢ်ယမုာ်ဆိဧါ မ့ၢ်နမုာ်နုာ်ဧါ ယသံယၤ မုာ်နုာ်န့ၣ် အုးဒီးဒၢကၠိဒိၣ်လၢ လၢ မ့ၢ်အုးဒီးမုာ်မုာ်အီၣ်ဝဲ မ့ၢ်ဒီးနနီၢ်ကဆၢထၢၣ် ဝဲထီၣ်ဝဲဒီးနဆီၣ်အခိၣ်ဘိန့ၣ် နလံၤအီၣ်ကွံဝဲဒၣ်လၢယမုာ်မုာ်အနိးဝဲဒၣ်လၢ အကၠိန့ၣ် အယိာ်န့ၣ် ယမုာ်မုာ်လၢအသ့ၣ်ယိာ်န့ၣ် နဘၢမုာ်မးအီၤလၢလီၤဒီး အနထံကၠိပူၤသၢခိၣ်န့ၣ် သ့ယၢ်လီၤသးလၢဆၢမိၢ်ယၤကၠိန့ၣ် အုးဒီးမုာ်လၢဘၢဒီး အုးဒီးလူၤန့ၣ် အုးဒီးမုာ်မးအီၤဘှဲကီလီၤဒီး အနထံအုးဒီးသွဲၣ်ခူသွဲၣ်ခါအံၤ ကသူဆှၢသးလၢကဖျိးအၢကျၢၤန့ၣ် ကဖျိးဂ့ၢ်ဆိသီၣ်ဝဲဒီးမုာ်သၢဘျါဂၢၢ်သ့ၣ်အီၤ အကၠိန့ၣ် အုးဒီးဆှၢသး သွဲၣ်ခူသွဲၣ်ခါအံၤ အုးဒီးဂ့ၤထီၣ်ကၠဲဂိၢ်ဝဲဒၣ်လၢ အဂၤန့ၣ်ဃဲ အနထံဂ့ၤထီၣ်ထိၣ်ဖူဃ့လိၤန့ၣ် သံဘၣ်လၢနမုာ်ဒိၣ် အၢလိၤဒီး အုးဒီးမုာ်ဒိၣ်နဘှါဟဲလိၤဒီး အကၠိန့ၣ် ယပၢၢ်ယၤန့ၣ် ထါဝဲဒီးထိၣ်အ့ၣ်လီၤ. အကၠိန့ၣ် ကဖျိးသးဆှၢလိၤဝဲဒၣ်လၢ မုာ်ဒိၣ်ချါလၢဘုဒိၣ်ချါ မုာ်ဒိၣ်ဆၣ်အီၣ်မ့ၢ်တလါန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်အနၢ်တဆံလၢ ဆၢခိၣ်ဆၢဒၢးကိးဂၤဒဲး ထံသးမုၢ်ထံသးခိၣ်သ့ၣ် အိၣ်ဆိးလီၤစဲၣ်.